Shishaye. Men wanne taggamallo. Yeeliyaani inde mallone, acho doyita fonshu odo jachone, ubba no beetochi no kaatti kaatta kubbe kashoononna genjata beemocho, mixone mixo no kashone, mano kuxxaayone. Diggo waama, diggoona biitote oogitina'ona shuchet Kafi Televizhiine dabbechina'ot. La hanachi Kafi Televizhiine qanoona ikke programoon tushichi yeshi giddemmone, no ibbenona tooki shaggatone. E programo amo tunehe? Ke no ibbenon boon bo arichimoona ta nna wottidanemo, no ibbeno tooki ittish goone wey ittin arichibit, no dabbechina'ot. Oogicha galleto tashigo. Doono Yohaannis Yeshi gettehe. Ta waato Zeereke Hulle, keejje doggooche, Shatti Qaxanooche. Ibbena'ot, la hanachi ittina tooki yago gedoch no qalito kubboona yeshet mooshi toommooche. No dabbechina'o, itti la kubbe mooshi toommoona wey shaahi toommoona la tooki tiibeeti mooyina'o beetete. Kafachoona kubbon ami hinoona quye bi yagito, alla andooch ami hinoonane bi dabbi beeto iibeeti mooyina'o toommooch giishechi yago geddemmone. Ke no ibbeno, ambashamon kubbo geto amone? Alla Kafachoona kubbo noon amon danehe? Kubbo geto wonna no nihooba, no nihi nihooba qaabbechooba ba kubbo geto ashich bi dame cammo getone. Dame cammo kuxe gaata asho bi damo ufe beci gaata amo tunehe? Qitooch hammi beeto, wodaache getone. Ebi fommon wodde halle gaanno, Yeeri halliqqi hallit gaannena'o kubbooch beetete. Men kubboon asho aabichiqqi gaache beeto, heetoona, shiimoona, kuxxiqqi dappi aalle qayoona, shiime'i natooche natooch hammi guddi ciinni geta, men habto woy halle gaanno biciina bi mace cikki gaata, oogiqqi emiriye, baariye, bashiye, arooch hammi duubbebe kaachibe, no kubbo wodi beete, no aaco wodi beete, no cooxina'o quye beete, teqqi gaabichi hee teqqi shiime quye bi beemo archeenon hoowane, no waayemmochena. Ebo be goorooch kubboon quye beeto macco aabichi quye geppe taato geta, ashi raggooche kaacheto ikke uro balabbaato boora feraasho tuniyaanon ashi raggooche gaawe asheenone. Hino kubbo quyihone quyihone geta, men ureenona quye ibehe. Ikke uron bo sheeron kuni hone, gaahache, kubbo giya wodde bo geta men Yeeri getit qaaloochomma geppe taateno'ochi qaalo quyehe. Bo hammiqqi bo gooro bediyooba hizbo maccoon ceeggi waa itto waa daamno kubbo guudone, aabichi beeto gaata, amo are raggi beeto gaata guudone. Bo shaahiye asheenon maciqqi bare xaa'ocheno ataalle deebi geta, baareeta, basha, aroocha emiriqqi, duubbebe, kaachibe, boonoshi gutte keejje qemo qemoon ariiho. Kubbo geto dame shiroone, awon ta getta tommo iberoone. Kexo haggemmi mixo kubbooche bi kuche beeto, qombo, gimbo, cangiyo, ututto arooche bi kucheta ibiyoona daaggoona ni kuchemmo ikkidani kuchiyaanon are daggooch. Illa ibere mochena, Kafi kubbon daggooch beeti halle gaanno no haddi gaata aashire ara gutte bodiyo mo damba xaafa bedaache getone. Wodde mooyo beete, atto tunemmi mooyo beete, manjemmo beete, uchemmo beete, kubbi ne gii gaata shaaca kiyaachin. Aroocha mo beete, bobbiyo geta, halle eeyo, michi aajooche boono xaqqame beeto beete. Dofiyo geta kubbooche, showooche iya kechi beet, lema yone ma imboya beeto. Eero gette beeto, michi bukkine tommo shagge, arooche deqqiwa. Xachi koyo gette beeto, qooxo gette beeto, yacco gette beeto, bulla maayo taane to arooche allach. Ne tahemmi taho inkan allach. Hutto arooche biina de beeto. Hutto maci deqqi wonna saayinsoona teknolojina diccaan beyooba asho hutto yookkeqqina mone, shippiqqi tahe, iqqo, ariye iqqo biich beete. Ebina kubbo wodde gaacechone. Bi xiqqiyooba daaggiqqi geenem cooxon, olle ino tuneba dabbe ino, mamo hakke gin ibiyooch amooni sheeron quyiqqinalli sheeron duppito toonone. Inkan ham kubbe mixo kuxire de kexo hagge bi geti gaata, amore wiya, geppe taatenon hammi zaniyoocho, taaronoocho, taaddaaggi bitiye, ta kexo dihiya yite geta bo daaggo qayi gaata koniyona gubbi giiqqi mixo kuxaache. Ebin taabbiyo geta taarimmochenane. Andi gub ebi doono Hayile Sillaasi goorooba bedda taarif aroo ciiro busho giishecho taane taarimmochena aroo bedda mixo quyebe heetebe kubbo heetebe quyebe ne bu waato. Ibere mochena kubbe raggooch ono gii gaata macaafito yibeeti mooyina'o woddena'o beetete. Amone macaafito geto, qimamo geto. Ofiyo, yanjiballo, yaayo, ebo men kuni hone bechano, Yeera la halletina'o, Kafechoochi dame shire, woye bone de boono dame cammone gette. Ebi baach toonone. Wodde mooyo won geto ta, ane mommon, dangiyo, daahero, oko ge cooxina'o tune bela boonoshi guuphoona yesheqqi, kubbe raggooche boonoshi beeto. Men kubbo, ashi dame shiroona won ta getteto tommo, kuni hona, taamo gedde getaanon iqqi, duubi iqqi mixon kubbon aalliyaanone. Kubbi quye shaafiro, ebi roocha noonu baano no nihooba. Wonne shaafirooche tijjiqqi, yaanu yichi taatittino gooroch beddahana, kubbo quyebe yagiton. Gin yaanu amone bo qaawito, macco ciisinno, ciisinyo tunere, ta gabbaaro, gabbaaro tuneresh, gulla bubbe beetache mooch, ta showoochena, ta taatittine showooche, xafo tunet showon, xafo geto, genje mixo aallo. Baadi showo, wota asho gochi qixu tuniyaanoche, miixiresh, showe yizoto gette beeto, mereeti yizoto gette beeto beete, taatoona neexeto. Won batti batti ta getteto na, geppe taato wonne siraatoona yeshebe wa inoche, Amaaro taato, gub mereeti yizoto gette beeto beete, Showo qaawechi na'och, miixii resh miixii taa, ikke gaachon gutte boono deqqe mammona, illa ashowa mone shafiro bi duubito, ebin ikke gaacho gutte ashichiche geggeto, hach illa kubbo shafirallo kutte bi duubiyone ta ariibeeto. Aroona shiresh kafecholla kubboyichi ogiyon bi imooche tiijji, woy tiitona gatone. Ikke moon bekkiyooch bi qaaw gaata kubbon ech kochi bekkiyaache gette. Ebiyoch amsha ibero. Ikke bootooch beechi beqaache kubbooch, ebo mi cooto beete, woy ebo mi irto beete, woy ebo mi imiro beete, bi gedi gaata, kishoona bekki, kochiqi bekkiyaache. Kishoona diqqoona batte ibi kochi gaa showo kocho yalli, kubbo kocho getanoona. Amo chettoosh gedi gaata, kubbooch wodde mooyo beete wonta gettitomo. Halla ibero gaannani otu no yano mama, aleme banko ne geto hakke, kubbo. Beechiti gaane nauna, halle gaane nauna no ciini gaata, ilibbi ma, mi ma doogiya aane mucca keche mooyo ade. Ammi techone, ati techone, gaawe showone, no qeejji beetone, yeri desh no qeejji beeto, no kubbone, showon gondi aafoona ciinaachete, gondi baatoona neexaachete. Showon qappi oogi boona mi gaatona, qexe beena boona mi beeto, showon niiri iqafaachete, bee illa tari mooyo bee. Galleto, ebina ishi deshaana wota, halla kubbo kafechooch. Beem kexone, maayone, bi gette beet mooyo beet. Kafecho lo woy, are kubbooch bee ine ish bi getteto amooche. Kexo, haggiqqe kexoona ne bi beeto. Men bi haggem kexon, mixo amoochen bire beeto, qombon, caron, wutton, amon bire beeto amoochen, kubboochen, ebi beem kexone. Maayo bi qaaw gaatoona, maayo bi gochi shakki ahaanoona, kubbooche deebi maabeet, maayen obeetet. Ebine biich kasho geta bish geto. Bi hiwoto woy bi kasho geta bish geto, kafechooch kubbo bi beem kexone, bi tahone, bi gette damone, kubbammi imaayo mucce wataach. Ibero. Tachi koyo beeto, yacco beeto, eero beeto. Bobbiyo gette beeto, maxina shuune yerallo. Dofiyo gette beeto, hooche yaa kechi beeto, amoochene, kubboochene bi beeto. Kubboochene bi dane. Ebiche, ashoona bi damo, damo baccito mo getone. Ebin getooche. No dabbe shina ot. Lando dabbeto mooch ittosh beeto Kafi Televizhiinone illa, Kafin, buno yee kotti, ariichit mo bee gaata illa kubbo woy shaahone. UNESCO to beta bi koberet hinno beete kubbo Kafi kubbo getone. Abna sheresh, ikke qeec duubon ittoshich atalibon. Mitikku Beqqal woy Chawsi. Shishaaye bi duubit duubo beete Kafina woy kubboona shiqna getone karoon ittoshich ataltane, duubon cichi wottadano. Shishaye, men wanne taggamallo, yeliani inde mallone. Acho doito fonshu odo jachone, ubbano beto chino kati kata, kubbe kashono na genjata. Be mocho mitone, mito no kashone, mano kutayone. Hai hai no choshuni no kati mono andeba. Hai hai no choshuni no kati mono andeba. Hai hai no choshuni no kati moni no andeba. Hai hai no choshuni no kati mono andeba. Hai hai mo charoche wokira mono andeba. Hai hai mo charoche wokira mono andeba. Hai hai mo charene shombe nando nus dikiba. Hai hai mo charene shombe nando nus dikiba. Achakala una chontachi. Hai hai no chobe. Chekitero tashachimo. Hai hai no chobe. Mara koni tilol machariki. Hai hai no chobe. Makki makka oda jodimo. Hai hai no chobe. Wanna bo mine kafi. Hai hai no chobe. Docho kuna dityambeda. Hai hai no chobe. Mara be mo kuya wa mo chinone. Hai hai no chobe. No chochno ye kuta kone. Hai hai no chobe. Be o te be ta china. Be o te be no china. Be baro shati mya. Na ge to chi shombena. No ne no chini shime mo mano choyo. Shima shimo chibe shemo ka bochoyo. No ne no chini shichemo tamachocho. Chichi shino kichemo tachochoyo. Be o te be no china shochoyo. Na ge to chi shombena wo boteyo. Hai hai no choshuni no kati mono andeba. Hai hai no choshuni no kati mono andeba. Hai hai no choshuni no kati moni no andeba. Hai hai no choshuni no kati mono andeba. Hai hai mo charoche wokira mono andeba. Hai hai mo charoche wokira mono andeba. Hai hai mo charene shombe nando nus dikiba. Hai hai mo charene shombe nando nus dikiba. Mamore bisga ebe o. Hai hai no chobe. Mano mate genda chimalle gawon. Hai hai no chobe. Eh, gabba kuya koti charo. Hai hai no chobe. Mano hilla be shoch kone baro. Hai hai no chobe. Dambe wati uritino. Hai hai no chobe. Mano battiano ne kone tino. Hai hai no chobe. Mano kuya koti ane gata. Hai hai no chobe. Uro na chishi chekito. Hai hai no chobe. Be o te be ta china. Be o te be no china. Be baro shati mya. Na ge to chi shombena. No ne no chini shime mo mano choyo. Shima shimo chibe shemo ka bochoyo. No ne no chini shichemo tamachocho. Chichi shino kichemo tachochoyo. Be o te be no china shochoyo. Na ge to chi shombena wo boteyo. Oh, oh, yeah. Oh, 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 yeah. Oh, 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 yeah. No dabbachina tillando dabbeto muchito ittosh beeto. Kafi Televizhiinoone ittosh kaajon Kafi Televizhiinon tuni ino na tookki ittosh beetoch mullooche tiijja galleto shunon ando no qanno dabbeti no dabbachina teke, hane ebi kubbon wonne noni hani heeno labonosh kasho maareba. Ebichin noona quye iboonosh yaagito tunegaata. Hane andochaam shaahi noona beete. Aalla and beet no. No aane kotti beet maccoo aane kotti kubboon quye hinno amo shaahi. Andi gooroochi maccoo aabichi ine kubboon bi yechi beeto immona, illa iberoochena showoona shemaayono ammo woheetone. Andi asho mixon kuxxiye, kuxxiqqi tibechaache, bi shunnitoomon, bi mulloochomon, hammi daphiye, deewiye, mixo mittehe, katimooch waa kechehe, cicino micciye, kaselo gette beeto, waa immonoche, wonnee no nihoo ba, neni nihoo ba beeti shafiro aallet qoodooch. Showee quyecho taatoona bi quyo qajjit qoodooch, andi goorooch beeto kubbo aallee ne bi ammi beeto. Shaaho bulla no ciinnemmona, shiishee ne bi ammi beeto. Getoch deewaani wonnechoomon quyaanoone, geppee taato beeto, al showoo quyecho mullona quyaache, quyaache. Iberoochena wonde dagette toche la wodda getoochani, kubbo aalle gaata, aaco aalla, amiho aalla, showo shuuqqe, amiho dihiyo boche, machi biiramme mona, gochooche bi guddi beeto showo. Ebich wonne andicho aalla gidaache, asho cikkiqqi kuxxire biqqe, gabiyo qochoochamo kemuani, biqa beeto ta heete ta gubbis ta gaccemoone bi shalligo aalla. Tune balli, wottain taato, aalem aqefona biin arshit wodde moobet qoodooch, mixon gefona, woddiqqi, wodde biliyoonooch beddim mixon bechi beete, gondiyaache bi shalligo gaawetoone, gin heete taarichi beete, shooche beete, booche beete. Wonnee no nihoochomon shafiroona, hambe geta bi quye beeti mooyo beete, immochena woddiqqi taaquqi mooyo beete getone. Tunebaani kubbi yaro ciiriyaache aalliyaache aafichoomo quyeta heeteta beetaache mi shalligeemooch. Halla kubboona she diqqich gette geto beete, woy halla duubommona gette beet mooyo beete, diqqich taliya beeto beegaata. Galleto ye wonna wone shaaho geta, buno beeto shaahi raggooch. Wotta Kafecho kubbooni, buno wodi bona kubbooni. Dafano. Bune wone ta hamme hamme okko kechi wana, hamme hamme obodi do wana. Shiime ta yechimmi na'o wan, shitte ta shuunemmi na'o wan. Ta gaawo gondite bi genje shaaho. Ta gaammo wogite bi gamme shaaho, qoona ahammane boono geta ta waaytochi. Kubbooni bi qoona beeto. Kubbo, halla bi beemo shittan, ta le kubbo ta maate ta afe Bira tono. Goch. Beetache. Kubbo ta maate, maate. Ni wotta ta andappi shime Yeshache. Yechimo allete. I betona ne bi qonto. Ebi amoch ma kuppiyone ebi moyo? Amone bi kuppiyo geto? Halla kubbo dappiyane tunon. Beshon, buno ebi beshon, buno ebi beshon, heete beto kunine. Kubbone getochi. La wonne asho kubboch meeti digeno beete bich. Wondo itti bidi tomonella kubbon bi quyi gaata shawo kocho ine wochi bi gatti beeto. Rana shire shalla ebi moyon dabbi ihamoch andi beet shiijjeroona kubboch beet digeno amoshaye? Wondi ta gette tomoni. Andi shiijjero la balloche ballo shuune tommo cheeche he no geto qayi gaate noona. Bulle shiijjero woxaage hini hingoole woxxaato tune gurmaashem shiishena'o, bulla shalligo aallete geto toono. Shemme boono danetoche, ashuwaane boono waayitoche, gaawe digenoona mixon heetoch, wochi ciinoch, and giibeetete gondiyanon. Boonosh gooxoona, boonosh ikkawuchoona yesheqqinoche, gaawe gallaame qeejjechi noona yesheqqi mixon bechi beetete, and gaawe digeno waa beete. Ibi amood bulle sheeroon tichiqqi ham gaatoche, no showe shokko, goco tune shebi achem. Bara hooge tune goco geto, ibi dubi ache, echi achemoch, andin gooreexi gurmaashena'o, taate shafron dabbiqqinoche doommitete, gaafchi doommi beetete, yeshi beetete, gondiyaanone. Ebina bi beegata, taato dabbi beega, macco dabbi beegata, no showo kubbo wottere, bi bootoch geemu mene mi shalligo taach beete. Raccirocha and beeti taate kuxina'ocho tunaba, maccoocho tunaba, labbeet ubbe kuxina'ocheke kubbona yeshet mooshona gamine digeno boonoshich beemoch. Kubbon boonoshi quyemoch, boonoshi heetamoch, be aalle achemocheke mocho bishit. Macco tuneba, gurmaasho tuneba, beyecho bulliyona, yaachi ta duppa'a, ta kasho beshiyoba, ta geena amiyoba, shiijjiroo bi iriite achemmocha getona, macco bulla edde ta hiti qinoche, kubbi heetoch gimo biich qaawiye. Dappi aalliyo qaawiyache. Ikke mixi bi dichi gaata, gutto keemmon bechiqqi keroch bi gii gaata, shiijjiroo gubbich tani ho, tani ho kasho maarebe. Boonoshi geddichi hammiti kubbo, boonoshi kerichi hammiti kubbo taggaace getona, me woyim shiijjiro amalle, biyo bechiqqi keriqqinoche, gaacho hakki. Ibi eta be aalliresh hanach ba tamaye qitibon, tabeere aalle bona geto, yeeri no kaarihe, mangisto no kaarihe, shoo no kaarihe, ebichoche, no buello, mullu beshiresh, wotta ciiniresh, wotta beegiresh, no shiima wonne no nihochommon, nihochommon kubbo no wochaqqa deegata, gaawiye, no qellon baaci nai, woyim shiijjiron ciino nooch qaawihe, kubbon heete boni. Oges na'ona, shuchet Kafi Televizhiini dabbechina'o utlana chich kubbona yeshet qannon, no ibbenoona tokka no geddet yago la ittosh dabbi be yagiton shahiye, programooche meeti doyon danemo toosh nebet digeno noona beete. Programun qannayi giddona ta Anteneh Fiqad, kamere qoppecho Salam ne Bahrina, bare no studiye qoppechina'ona tokkane, noona tokki ittosh yagitooch mulloche gallatehon, bare aabonota bare qannona tokki no dane aha gallame yago diggo tunaba. Cha gallataw, no maccoch meeti qihon imma bene itti yagitolla, Yer itti dimon quyaba, bare aabonota, bare qannona no ibbena wan danemono nebet digeno ta waana beete, gallataw. Tawo gallataw. Yer cha. Shishaye, men wanne taggamallo, yeliani inde mallone. Acho doito fonshu odo jachone, ubbano beto chino kati katta, kubbe kasho no na genjata. Be mocho mitone, mito no kashone, mano kuttayone.